Moldovada Rossotrudniçestvo temsilcilii Eni yıla karşı Moldovanın uşaklarına deyni kukla teatrosunu hazırladılar. Beşalmanın uşak başçasının terbiedennerini «Маленькая бабка Ёжка» masalınnan şaştırdılar. Uşaklar büülü dünneyä gidäbildilär. Спектакль рассчитан на... Spektakl kararlı küçük siiredicilerin katılmasına. Belli ki, Eni yıl masalından sora uşaklara baaşışlar verileceklär. А в конце этого действа, конечно, их ожидают подарки от Деда Мороза. Beşalma küüyündän Halk Topluşunun deputatı Grigoriy Dülger hem primar Valeriy Moş iki devlet arasında baalantıların önemliini çizgiledilär. Biz büünkü gün kablettik büük musaafirlii, bizim dostları Rossotrudniçestvodan. O bizä deyni pek önemli, bu baalantı, çünkü biz onnarlan işleeriz diil ilk yıl. Onnar her yılın, biz ne danışmaklan da onnara danışêrız, onnar bizä açık üreklän yardımcı olêrlar. Pandemiyanın önündä açan çeketti, ilk sıra biz okula getirdik baaşışlar, uşakları sevindirdik Eni yıla karşı, uşaklar çok sevindilär. 2 afta geeri kadar yaklaştık bizim Российское посольство hem dä Rossotrudniçestvo, ani yardım etsin bizim uşaklara yapmaa bir yortu, bir diil bir büücenä bir yortu, ani bizdä Eni yıl gelärdi, da uşaklar duysunnar onu. Da biz pek sevineriz, ani büün bizim Российское посольство hem dä Rossotrudniçestvo burada gelerlär bizim uşaklara yapmaa bir praznik. Yortuyu ilerletti Cümnä kukla teatrosunun artistleri. Oluş uşaklara halizdän kış havezini baaşladı. Rus dilindä taa pek, taa gözäl uşaklara yakışêr sölesin kendi niyetlerini, kendi fikirini açsın rus dilindä. Onuştan o bizä deyni bir paalı dil. Masal meraklı hem üüredän oldu. Uşaklar pozitivli duygularlan ulaştılar. Yortuyu da baaşışlar kapattılar. Svetlana Dimitroglu, Elena Radkoglu, Vlad Tabaçuk, Aleksey Gerçuk, GRT Haberlär.